መርሐበ ብኩም ሓይሳም ወሓይሳት መጣበላትና በኪት ወስዒድ ሰሙን ሕርየት ዲን ብል ምን እለ እንዴ አትሌና ለእግል ዮም ንሰወድ ድልወ ሀለ አክባር ከአሰልፍ ለዐባይ አርእሱ። እጅትማዕ መጅልስ ውዘራእ ኤረትርያ ዲብ ከረም ሰነት 2013 ደረጀት ወጠን ገብእ ለሀላ መዳላይ እብ ተፋሲል ሀድጋ። 20 ሰነት አሰሶት ዕላቀት ዲፕሎማስየት ኤረትርያ ወጅምሁርየት ቻይና ዲብ መዲነት አስመራ ዲብ ሐድረት ሰፋረት ቻይና ገብአ። መዳፍዐት ደርዕና ሽቅል ሕሽመትና ዲብ ሐንቴ ለትብል ስቅራት ለትዐድ 22 ሰነት ዒድ ሕርየት እግል ለዓይዶ በአላፍ ለልትዐለቡ ኤረትርይን አስክ ዐዶም ተንክሮ ህለው። ተሐልፈ 22 ሰነት ሕርየት ዲብ መዲነት ድባርዋ ለሰርገለ በራምጅ ዐማር ዲብ መናብረ ሸዐብ ፍገሪት ሰኔት ረከበት ምኑ። መርሐባ ብኩም። እጅትማዕ መጅልስ ውዘራእ ኤረትርያ ዲብ ከረም ሰነት 2013 እብ ደረጀት ወጠን ገብእ ለሀላ መዳላይ እግል ልህደግ ዮም 16 ማዮ ዲብ በወደዩ እጅትማዕ፣ እት ክል አቃሊም ጽቡጥ ለሀላ በራምጅ እብ መጆብ መስኢት ዝላም ወጽበጥ አርዛቅ እብ ተፋሲል ረአ። እለ ከጽ ተቅሪር ጽበጡ ምን ሓምድ አቡበከር። እጅትማዕ መጅልስ ውዘራእ ኤረትርያ እት ከረም ሰነት 2013 እብ ደረጀት ወጠን ገብእ ለሀላ መዳላይ እግል ልህደግ፣ ዮም 16 ማዩ ተወደዩ እጅትማዕ እብ ክል አቃሊም ጽቡጥ ለሀላ በራምጅ እብ መጆብ መስኢት ዝላም ወጽበጥ አርዛቅ እብ ተፋሲል ረአ። ርኢስ እስያስ አፍወርቅ እተ ቀደመዩ ዓመ እተዩ ወኑቃጥ ተውጂህ እተይከ እንዴ ኢተአበርክት፣ እብ ክሱስ ብዕድ መጃላት ወበራምጅ እግል ትትሃገ ክም ኢልትቀደር፣ እሊ ህዬ ዝላም ከረም ሌጠ እት ትታኬ ለልትቀደር ሰበት ኢኮን፣ ሕሉል አሳስ እግል አከዶት እት ወሰዖት መስኖ ዐማር እት ወክዱ ለልትረኤ መሓግስ ሰደይት ወድየት፣ ግዕዘት እብ መራድ ኖስ እተ ልትዐመር ሀለ ድዋራት፣ ክምሰሌሁመ አበርከቶት እተይ ወብዕድ መጃላት እንዴ ረአ፣ እብ መትሐሳር እግል ልሸቀ እሉ ክም ወጅብ ሸሬ። እትሊ መጃል እላት መቃርሖት እዳራት ወለከስሰን አጅህዘት እግል ሊዚድ አትፋቀደ። እዝላም ሌጠ ለአተርከዘ ወራታት ሐርስ ምን መሕገዝ ለባልሕ ኢኮን ለቤለ ርኢስ እስያስ፣ ድለ ልትረከብ አርዛቅ ዝላም እብ ዋጅብ እትትነፋት መደት ሐጫር እት አግቡይ መስኖ መትዐዳይ፣ ወእግለ ሚዛንየት ብዝሕት ለትፈገሩ እሉ አላት ወቴክኖሎጂ እብ ዋስዕ መትነፍዖት አሀምየቱ ዛይደት ክምተ እሸሬ፣ ምዋጥኒን እብ ዓመት እተ ለልሰመው አርዛቅ ሐርስ ለአለቡ ድዋራት ለነብሮ ህዬ ፍንቱይ ምራድ ኖሶም እተ ልትዐመር ድዋራት እንደ ጋዕዘው እግል ለአፍሩ፣ ክም ጀርቤ እሰነት 2013 ክም በርናምጅ ጽቡጥ ክም ሀለ ወደሐ። ርኢስ እስያስ እንደ አትላ መጥመጦላ ወራታት መስኖ ሐርስ እግል አደቀቦት ገብእ ለሀለ ጅህድ እንታጅ፣ ብዕድ መጃላት ክምሰል ርዝቅ በሐር ወርዝቅ ንዋይ ዓበዮትመ አሀምየቱ ዛይደት ክምተ አሸረ። እሊመ ክም በርናምጅ እንደ ጸበጠ መትሐሳር እንደ ተሀየበዩ ልትከደም እሉ ክም ሀለ አፍሀመ። እተ እጅትማዕ ውዘራእ ሐርስ ወእዳራት አቃሊም እብ ተረቶም ቴለል ዝላም መልሐተይ ወራታት ሐርስ፣ እግል ሐርስ ዱሉይ ለሀለ ፊሒነ አራዲ ወዘዖት ዘሪእ ወጂብ፣ መትነፍዖት ሽፍር ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ክምሰሌሁመ በራምጅ ብዕድ ለከስስ ተውዴሕ ቀደመው። መጅልስ ውዘራእ እተ ወደዩ ህድግ በርናምጅ ዋድሕ እግል ለሀሌ ወግም ከረም አምሮት ለገብእ መዳላይ ወለልትፈረር አርዛቅ ምህም ሰበት ቱ፣ ምዋጥኒን እተ እት ሐንተ ከዛን ለልትዐመር ድዋራት እንደ ሰክነው፣ እብ መቅደረቶም እግል ለዐምሮ ለልትነሰእ ምስዳራት እት አከዶት ደማነት ነብረ ምህም ሰበት ቱ፣ መትሐሳር እግል ልሸቀ እሉ፣ ዓበዮት እተይ ወብዕድ መጃላት እት አከዶት ደማነት ነብረ እንደ ትፈረገ እግል ልሸቀ እሉ፣ ወወጀዶት ወጠንያይ ጥዉር መርከዝ ሐብሬ አውለውየት እግል ልትሀየቡ እፋየሕ ተሀደገ እቡ። ዝክረት 20 ሰነት አስሶት ዕላቀት ዲፕሎማስየት ኤረትርያ ወጅምሁርየት ቻይና፣ ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ውቁላም ሰብ ሰልጠት ሕኩመት ዋጀበት ክምሰልዮ መዕዙመት ለገበት እግሎም ጋሻ ዲብ ሐድራው መናሰበት እት መዲነት አስመራ ዲብ ሐራ ሰፋረት ጅምሁርየት ቻይና ተዐየደት። ሰፊር ጅምሁርየት ቻይና ዲብ ኤረትርያ ሚስተር ኒው ቺያኒንግ ዲብ አስመዐ ከሊመት፣ ኤረትርያ ወቻይና ለመልካሁ ሕድ ለሸቤ ዓዳት ወታሪክ ዲብ ሐሸመት ወሰዳይት ሕድ ለትአሰሰት ዕላቀት ዲፕሎማስየት እግል ለአስሰ ክምሰል አተቅደረየን ዲብ ሸሬሕ፣ ዲብ ሐልፈ 20 ሰነት ዲብ መጃላት ብንየት ተሕትየት፣ ተዕሊም፣ ዓፍየት፣ ተዕዲን ወብዕድ እብ ሽርከት ለሰርገለ በራምጅ ዐማር ተአምርተናዩ ክምሰል ትወድሐ። እት ውዛረት ካርጅየት መስኡል ዳኢረት ሰፊር ፍስሐጽዮን ጴጥሮስ እብ ተረቱ፣ አሳስ ትሩድ ለበ ዕላቀት ኤረትርያ ወቻይና እብ ዓመት ወዕላቀት ዲፕሎማስየት እብ ፍንቱይ ሐቆ ለወደሐ፣ ዲብ እጅትማዓት፣ ዓዳት፣ እቅትሳድ ወሲያሰት መፍሁም ድወል ክምሰሌሁመ ዲብ አሳስ ትሩድ ለትበኔት ወእትጃህ ሰኒ እንዴ ጸብጠት ትጠወር ለህሌት ዕላቀት እበ ከስስ ተውዴሕ ፋይሕ ቀደመ። ውዛረት ሙዲር ፈረዕ ኤስያ ፓስፊክ አሰይድ አብርሃም ዳዊት እብ ተረቱ፣ ኤረትርያ ወጅምሁርየት ቻይና እስትቅላለን እግል ልርከባ ለሐልፈያሁ ተጃርብ ንዳል ክምሰልሁመ ለልተለያሃ ሲያሰት ሐሸመ ወጠዐ ጉልሕር ዲብ ዕላቀት ተረት ወቀል ክምሰል ቡ ዲብ ሸሬሕ፣ እለ ዕላቀት ሸሪካት እት ለኤረትርያ አትያት እተ ለህሌት መርሐለት እስትስማር እቅትሳድ እግል ዝያድ ሰዳይት መንቀት ለልርኤ ክምሰል ተአፍሀመ። ሐቆ እሊ፣ ሰፋረት ጅምሁርየት ቻይና ዲብ ደውለት ኤረትርያ እግል ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ህያብ ሀበት። ኤረትርያ ወጅምሁርየት ቻይና ሐቆ ፍገሪት እስትፍታእ ሰነት 1993 ዕላቀት ዲብሎማስየት ክምሰል አሳሰየ ህዬ ልትአመር። መዳፍዐት ደርዕነ ሽቁል ሕሽመትነ ዲብ ሐንቴ ለትብል ስቅራት ለልትዐየድ 22ይ ሰነት ዒድ ሕርየት ምስል ሸዐቦም እንዴ ሐድረው፣ እግል ለዐይዶ እብ አላፍ ለልትዐለቦ ኤረትርዪን አስክ ዐዶም ተንክሮ ህለው። እብ አሳስ ሐብሬ ቅስም ኢሚግሬሽን ዲብ እለን ሰለስ አምዕል ሌጠ፣ እብ ገበይ ክጡት ጀው ኤረትርያ 411፣ እብ ገበይ ክጡት ጀው የመን 112፣ እብ ገበይ ክጡት ጀው ምስር 62፣ እብ ክጡት ጀው ሉፍታንዛ ህዬ፣ እብ አምኣት ለልትዐለቦ መዋጥኒን ምን ኦሮባ፣ አሜሪካ፣ ካናዳ፣ ምግባይ ምፍጋር ጸሓይ ወብዕዳት ድወል አስክ ዐዶም አተው። ለመዋጥኒን ዒድ ሕርየት ዲብ ለነብሮ ዲቡ ድዋራት ለልትዐየድ ምንማቱ፣ ዲብ ዐድካ ምስል ሸዐብካ ለትወድዩ ዒድ ጠዐም ፍንቱይ ክምሰል ቡ አፍሀመው። ምን ፍራንክፈርት ጀርመን ለመጽአት አሰይደ ሳራ ብርሃኔ ወምን ሚኒሶታ አሜሪካ ለመጽአት አሰይደ ሙና ዐመር እግል ኢሬና ዲበ ለሀበያ ሐብሬ፣ ዒድ ሕርየት ዲብ ዐደን እግል ዐይዳሁ በክት ምን ረክበ፣ ሕቡናት ወፋርሓት ክምሰልተን ዲብ ሸርሐ፣ ዮምመ ክመ እትማሌ እግል መዳፍዐት ወዐማር ዲብ መጦር ሸዕበን ወሕኩመተን ክምሰል ሀለየ ወደሐየ። ምን አሜሪካ ለመጽአው አሰይድ ሀይሉ ቀላቲ ወአሰይደ ቅዱሳን ተወልደ ህዬ፣ ሸዐብ ኤረትርያ ዲብ ሐልፈያ ሰኖታት ሕርየት ለትፈናተ ጻብኢት እንዴ ተዐዳ፣ እትለ ደረጀት እለ ምን በጽሐት፣ አምርተ መዳፍዐቱ ወፈታሁ እግል ወጠኑ ለልርኤ ክምሰልቱ መሕይ አመርተው። እተ ሐልፈያ 22 ሰነት ሕርየት ዲብ ሙዲርየት ድባርዋ በሰርገለ በራምጅ ዐማር ለሙዲርየት መትቀዳም ክምሰል ትረአ ዲበ ወእሊ ህዬ ዲብ መናበረት ሸዐብ ፍገሪት ሰኔት ክምሰል ትረከበት ምኑ ሙዲረት ለሙዲርየት አሰይደ ልኡል አስራት ሐበረት። አሰይደ ልኡል ከደማት መዋሰላት ወእትሳላት እበ ከስስ ለበዝሐ ዐዶታት ናይለ ሙዲርየት አግቡይ ልሸቀ ዲበን ዲብ ሀላ ከደማት ሞባይል ወተለፎን ሳብት ክምስሌሁመ ከደማት ቦስጣት ክምሰል ዳላ ዲበ ወደሐት። መዲነት ድባርዋ እብ ተክጢጥ ለሸቀ አብያት ሰከን ክምስሌሁመ መአሰሳት ፕላስቲክ፣ ሰፍነግ፣ ፓስታ፣ ማይ ጋዝ፣ ብስከዊት ወአረቄ ሰበት ባና ዲበ መርከዝ ሰንዖት ጋብአት ክምሰል ህሌት እንዴ አሸረት፣ እሊ ኩሉ ምስል ካፊ ከደማት ማይ ወካህረበት ዲብ ትጠወር ናይለ ደዋይሕ ዶር እብ ቀሊል ክምሰል ኢልትርኤ አመርዴት። አሰይደ ልኡል መሻረከት ሸዐብ ዲብ በራምጃት ዐማር እበ ከስስ ዲብ ሀበቱ ተውዴሕ ዲብ ሕፍዘት ማይ ወትርበት አሳንዮት ወሸቅየት አግቡይ ክምስሌሁመ አሳንዮት መዳርስ ለከስስ ለልትሐመድ ወራታት ክምሰል ሰርገለ ዲብ ተሐብር፣ እት ሙስተቅበልመ ሸዐብ መትነዛሙ እንዴ አጥረደ ለሽቁል እግል ለአተላልዮ ክምሰል ተሐብረት። ምን ሐረስቶት አሰይድ ተስፋይ ቀልአብ ወአሰይድ ሐድጉ ሰመሬ ዲብ ተረቶም፣ ሐቆ ሕርየት ዲብ ባካቶም ወበትባና ከዛናት ወአሽራም እንዴ ትናፍዐው፣ በርከት ለቡ እተይ ክምሰል ረክበው ወመናበረቶም እግል አስኑ ክምሰል ቀድረው አመርደው። አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ለልትረከብ ውሕዳት ቅዋት ድፋዕ ኤረትርያ ለልትሐመድ መትሐረካይ መክተባት ዲብ አዳቀቦት ለመድ ቅራአት ተረት ለአገዴ ክምሰል ሀላ መትነፍዐት ሸርሐው። ምን አንፋር ቅዋት ድፋዕ ኤረትርያ ምስጉን ሀይሉ ወመድሃኔ ተክለአብ እግል ኢሬና ዲበ ለሀበው ሐብሬ ለትመደደ መትሐረካይ መክተባት፣ ጠቢዐት ሐረከት ዴሽ ዲብ ወግም ለለአቴ ምን ገብአ፣ አህምየቱ ዛይደት ክምሰልታ ዲብ ለሐብሮ፣ እብ ለቀለት ገበይ ዲብ ለሐዜካሁ አካን እግል ተግዕዞ ክምሰል ትቀድር መአመርደው። ህቶም እብ ተውሳክ ቅራአት ዔማት ዕልም ወዐቦት ሰበታ፣ ለመትሐረካይ መክተባት ፈህሞም እግል ልበቅል ክምሰል ሰደዮም አከደው። ሰለሙን ፍስሐዬ ወሳምሶም ነጸረአብ እብ ተረቶም፣ ምን ተዕሊም ወቴክኖሎጂ እግል ኢሊሪሞ ለገብእ ጅህድ ዲብ ለሐምዶ፣ ትቀደረ ምን ገብእ ካፊ አክትበት እግል ልትወጀድ እግሎም ህዬ ትፋህነው። እት መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤረትርያ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ መስኡል ቅስም ሲያሰት ወመትነዛም ሻብ እድሪስ ዑስማን እብ ተረቱ፣ መትመዳድ መትሐረካይ መክተባት ዲብ ውሕዳት ቅዋት ድፋዕ ኤረትርያ ክፋል ናይለ ሻብ ባቅዕ እግል ብንየት ገብእ ለሀለ ጅሁድ ክምሰልቱ ዲብ ሻሬሕ ዲብ አዳቀቦት ለመድ ቅራአት ተረት ለአገዴ ክምሰል ሀላ፣ ክም ፍገሪት ናይለ ህዬ አንድየት ቅራአት እት በዜሕ መጽእ ክምሰል ሀላ አፍሀመ። እትሊ ወቅት እሊ፣ ዲብ ደባይ ሲማ ክድመት እግል ለሀብ እንቡት ለሀላ መትሐረካይ መክተባት፣ ዲብ ሐምስ መራክዝ እግል ልትወሰዕ በርናምጅ ክምሰል ሀላ ለሐበረ ሻብ እድሪስ ዑስማን፣ ሸባባት ለእግሉ ረክቡ ህለው አብካት እብ ዋጅብ እግል ልትነፍዖ ብሒ አትፋቀደ። ክም ክፋል ናይላ መናበረት መዋጥኒን እግል ተአስኔ፣ ሕኩመት ወድዮ ለህሌት ጅህድ፣ ዲብ እዳረት ደዋይሕ እምባት ከላ ለትበና መሽረዕ ማይ ዲብ መናበረት ተረት ዐባይ ለአገዴ ክምሰል ሀላ ስካነ ሸርሐው። ህቶም እግል ኢሬና ዲበ ለሀበው ሐብሬ፣ ዲብ ሐልፈ 22 ሰነት ሕርየት እበ ትበና መሽረዕ ከደማት እጅትማዕየት ዲብ ስን መናበረት ወዐቦት ድዋራት ተቅይር ክምሰል አምጸ ዲብ ለሐብሮ፣ እዳረት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ምስል ሰብ ሽርከታ ወሸዐብ መትዓዋን ወድዮ ለህሌት ጅህድ ሐመደው። ምን ስካን እዳረት ደዋይሕ እምባት ከላ አሰይደ ዐቤ ሰዒድ፣ ዝያድ 5 ኪሎ ምትር ዲብ ገይሶ ማይ ሰቱ ክምሰል ዐለው፣ እብ ሰበብ እሊ ህዬ እጅርሰት ወተክልፈት ማይ ልትከረው ክምሰል ዐለው ዲብ ተሐብር፣ እግለ እብ ተክልፈት ብዝሕት ለትበነ መሽረዕ ማይ ሰኒ እግል ልትሓፈዞ እት ተሐበረት። ምን ልጅነት ማይ አሰይድ ተኪኤ ግርማጽዮን ወመምህር ሀብቶም ብርሃኔ እብ ተረቶም፣ መንገፎ እጅትማዕየት ወዓፍየት መዋጥኒን እግል አድመኖት ልትነሰእ ለሀላ መባደራት ፍገሪት ሰኔት ትትረከብ ምኑ ክምሰል ህሌት ዲብ ለሐብሮ፣ እድዋራቶም አርበዕ መርከዝ ተውዜዕ ማይ ምን ትወጀደ እግሎም ረህየት ክምሰል ረክቦ አመርደው። መመቅርሃ ሽቅል እዳረት ደዋይሕ እምባት ከላ አሰይደ ኪሮስ ገብረ ዮሐንስ ህዬ፣ ለትበነ መሽረዕ ማይ እግል ስካን ምን መሐገዞም ክምሰል አረህዮም ወዲብ ወራታቶም ለሰዴ ክምሰልቱ አፍሀመት። እዳረት ደዋይሕ እምባት ከላ ዝያድ 300 ዓኢለት ለነብረ ዲበ ሐቴ ምን 17 እዳራት ደዋይሕ ሙዲርየት ግንዳዕ ተ። በኪት ወስዒድ ሰሙን ሕርየት ዲብ እምብል እብ ድግማን፣ እግል ዮም ዱሉይ ዐለ አክባር ዲብ እለ ታማ። ሰላመት ንትርኤ።